Go! Go, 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 go! Oh? Oh. Hey, you! Hey! Hey! Everyone! Okay, okay. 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 Ooh, what's this? Aha! Wow! Wow! Oh, pretty please! Wow! Oh no! Aha! Aha! Oh no! No, no, no! No! Oh no! Oh my gosh! Oh no! Come on! Wow! A few moments later. Aha! Uh-oh! Let's go! Go, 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 go! Oh no! Uh-oh! Oh my gosh! Hey, everyone! Yes! Help! Help me! Help! Help me! Uh-oh. Ooh, what's this? Wow! Yay! Ooh, yummy, yummy! Hey, you! Hey! Hey, you! Hey, what happened? Help! Help! Oh no! Uh-oh! 何？ Wow! Oh, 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 oh. Aha! Come on! Yay! Oh my gosh! Oh no! Wow! Oh! Run! Yay! Hey, you! Hey! Aha! Come on! Oh man! Woohoo! Oh, pretty please! Aha! Oh no! Oh, pretty please! Ooh, what's this? Oh no! Wow! Let's go! Aha! Okay, let's go! Let's go! Woo! Whoa! Come on! Oh my gosh! Aha! Woohoo! Oh! Oh boy! Let's go! Oh my gosh! Come on! What? Huh? Oh no! Oh! Okay, let's go. Hey! Hey! Hey, you! Huh? What the hell? Hey! Hey, you! Stop it now! Oh my gosh! Get out of here! Hooray! Oh, no, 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 no. Ooh, what's this? Aha! Wow! Wow! Okay. Come on! Hello, hello, hello! Wow! Hey, what happened? Help me! Somebody help me! Okay, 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 okay. Go! Go, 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 go! Wow! Wow! Thank you very much. Bye-bye. Thank you very much. Okay. Bye. Bye bye. Come on! Go, go, go! Hey, you! Wow! Yay! Oh. Hooray! Come on! What happened? No, no, no! Uh-oh. Come on! Come on! Hey, you! Come on! Come on! Aha! What? No! Oh no! Ouch! Ouch! Oh? Oh. Oh no! Come on! Oh! Hey! Hey! Oh, what's it? Hey! Oh boy! Ow! I need help! Oh my gosh! Hey! Holy moly! Aha! Hey! Oh man! Ow! What? No way! Aha! Let's go! Come on! Hey, you! Yeah! Woo! Oh no! Oh my gosh! What? No way! Oh boy! Oh no! Holy moly! Oh man! Hey, what happened? Oh! What? What the hell? Oh boy! Oh my gosh! Aha! Woohoo! Come on! Okay, let's go. Oh boy! Holy moly! Yay! Oh boy! Oh no! Huh? What? Oh my gosh! Aha! Oh boy! Ah. Let's go! Holy moly! Come on! A few moments later. Hooray! Hooray! Let's go! Hey, you! Wow! Thank you! Hey! Holy moly! Oh my gosh! What? Hey, what happened? What? Ow! Oh no! Oh my gosh! Hey, you! What the hell? What? What the hell? Come on! Aha! Woohoo! Ooh, what's it? Oh boy! Hey, what happened? Hey! Woohoo! What? Oh no! What the hell? Oh my gosh! Oh no! Oh man! Huh? What? Okay, folks, here we go. Wow! Oh, pretty please! No, no, no. Oh my God! Oh no! Uh-oh! Okay. Uh-oh! Okay. Ah! Woohoo! Yahoo! Come on! Oh man! Okay, okay. Wow! Oh no! Yay! Tuk, tuk, tuk. Oh no! Oh, okay, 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 okay. Aha! Yay! Okay, okay. Okay, let's go. Oh, okay, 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 okay. Oh! Oh my gosh! What? Huh? Oh no! Uh-oh! Here we go! What? Huh? What the hell? Oh no! Hey, what happened? Come on! What? What the hell? No, no, no! Hey, what happened? Okay, let's go. Hey, you! Hey! Oh my gosh! Go, go, go! Yoo-hoo! Come on! What? Oh boy! Huh? No way! Oh, man! Hey, you! I want this! Oh, okay, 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 okay. 아유, 말이 듣고 그래, 아유, 말이 저 오늘 가일 봐. Oh, boy! Please follow me. Okay, let's go. Woohoo! Go, go, go! Oh, okay, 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 okay. Oh, boy! Oh, okay, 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 okay. Go, go, go! Bye bye! Hooray! Hooray! Wow! Aha! Hello, hello, hello. Ooh. Okay. Okay. Yay! Hey! Oh, man! Hey, what happened? Ah! Oh, no! Uh-oh! Hey! Wow! Wow! What? Oh, man. Okay. Okay. Thank you very much. No, no, no! No, please, no! Ah! Ah! Ouch! Ow! Hey, you! Hey! Hey, you! Hey, you! Hey! Hey, you! Yeehaw! Yippee! Oh no! Aha! Yahoo! Okay, let's go. Come on! Oh my gosh! Woo, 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 woo! No way! Go, go, go! Come on! Yahoo! Ow! Oh, no! Oh, okay, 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 okay. Come on! Oh. Oh, man! Hey, you! Hey! What the hell? Oh, boy! 아유, 말이 듣고 그래, 아유, 말이 저울을 가이로 와. Oh. Okay, okay. Aha! Oh, boy! Oh, okay, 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 okay. Oh. What? Oh, no! Oh my gosh! Aha! Oh, okay, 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 okay. Ooh, what's this? Hey! Woo, woo, woo! Let's go! All right! Oh, okay, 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 okay. Okay, let's go. Hooray! Hooray! Oh, okay, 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 okay. Let's go! Ooh, what is that? Oh, boy! Oh, man! Ooh! Holy moly! Oh, boy! Yay! Let's go! Come on! Hey! Oh my gosh! Woo, woo, woo! Hey! Wow! Let's go! Come on! Aha! Yay! Come on! Okay, let's go. Oh, no! Huh? What the hell? Oh my gosh! Yes, yes! Ha-ha! Hooray! Okay, let's go. Aha! Come on! Let's go! Hey, you! Oh! Aha! What? No way! Oh, no! Aha! What? Oh, man! Aha! Let's go! Come on! Okay, let's go. Come on! Oh. Hey, what happened? Oh my gosh! Come on! Huh? No way! Come on! Oh my gosh! Huh? Hey, what happened? Oh my gosh! What? Huh? No way! Oh my gosh! Oh. Aha! Let's go! Come on! Yeehaw! Wow! Yay! Hey! Aha! Hooray! Okay. Aha! Hooray! Hooray! Okay. Ooh, what's this? Okay. What? Oh no. What's this? Oh no. Oh no. Wow! Okay. Ooh, what's this? Oh no! Oh no! Hooray! Oh man! Oh! What? What the hell? What? Oh my gosh! Oh no! Hey! Let's go! Aha! Oh, okay, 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 okay. Come on! Come on! Wow! Oh, okay, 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 okay. What's this? Oh, no! Oh, man! Hooray! Oh, boy! Oh, my gosh! Wow! Oh, no! What the hell? What? Hey, what happened? Oh, no! What the hell? Huh? What is that? Oh, no! What is that? Oh, my gosh! Huh? Oh my gosh! Huh? Hey! Oh. Come on! Okay, let's go. Huh? What the hell? No! Ow! Ah! Yeah! Hey! Oh my gosh! What? No way! Oh boy! Come on! A few moments later. Wow! Wow! Come on, let's go! Oh, man! Hey, what happened? Oh my God! Come on! Wow!